الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Тховса кхоалгӀа тархьаш дӀадойлу вай Делан къинхетамца. Тховса оцу мархий бетта хьукмнашах, оцу мархий баттахь дича дика долуш долу хӀуманашха цхьа ворхӀ хӀума хьахор ду вай. بسم الله. Оцу мархий баттахь дича дика долуш долчу хӀуманашах ду السحور, Ӏуьйкъина яам яар. Марха лоцуш волчо Ӏуьйкъина яам яар. Хийлаза адамо Ӏуьйкъина хьалагӀаьттина яам ца йиъчий, марха кхабало соьга олу, делахь суннатехь Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вайна хьехнарг иза Ӏуьйкъина хӀума кхаллар ду марха лоцу заманчохь. Пайхамар боху хьадисехь, صلى الله عليه وسلم: «تسحروا فإن في السحور بركة». Ӏуьйкъина яам юийла аша боху, марха лоцуш Ӏуьйкъина яам юийла аша, баккъалла оцу Ӏуьйкъина марха лоцуш юуш йолчу яамангахь беркат ду шуна боху Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Кхечу хьадисехь боху Пайхамар, صلى الله عليه وسلم: «فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب». Ахлул китабашний, ахлул китабаш муьлш бу? Христианаш бу, жуьгтий бу. Царний, цара кхобуш долчу марханий, вай кхобуш долчу марханий юкъахь йолуш йолу башхалла أكلة السحر, أكلة السحر, Ӏуьйкъина юуш йолу яам ю боху. Цара марханаш кхобу боху шаьш, цу заманчохь церан шарӀехь кхобуш долчу марханца Ӏуьйкъина хӀума кхоллуш ца хилла цара. ТӀаккха вай цара кхобуш долчу марханца йолу башхалла иза вай Ӏуьйкъина хӀума кхаллар ду. Ӏуьйкъина кхалларехь беркат ду боху Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цундела Ӏуьйкъина хӀума кхаллар чӀогӀа деза ду. Кхечу хьадисехь боху Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, и марха лацара хурманца я тамарца дика хилар билгалдеш: «نعم سحور المؤمن التمر», бо. Тамаршций бусулба стаг, тамаршций Делах тешаш волчу стаг марха лацар ма дика хилла цунна бо. То есть марха лацар оцу хурманашций я тамаршций цунна далахь, и чӀогӀа дика ду. И хьалхара хӀума дара. Марханаш кхобуш волчунна дича дика долуш долчу хӀуманашах шолгӀаниг: «ويسن تأخير السحور», и марха лацар тӀаьхьататтар суннат ду. Масалан, Ӏуьйра ламаз хан 4-гӀачу 10 минот яьлча ду вайн, нисса и 4-гӀачу 10 минот нисса йолчу заманчохь хьо и хӀума кхаьллина волуш ахьа нисдой, и гӀолехь ду. То есть и ламаз хан хилли ах сахьт хьалха яа хила веш вац хьо, нисса и ламаз хан хуьлучу заманчохь и марха лацар иза а деза ду, иза а суннат ду. КхозлагӀниг: «يسن أن تعجل الفطر إذا غربت الشمس». Марха дастар тӀехь сихо яр малх чу ма буьззинехь, иза а суннат ду. Марха лацара, мелла а Ӏуьйра ламазан герга долуш лацар, марха дастар, молла ма кхайкх цу минот тӀехь и марха дастар, иза а деза ду. Пайхамар хьадис ду, صلى الله عليه وسلم: «لا يزال الناس بخير», нахегара дика дӀадер ма дац, боху Пайхамар, «ما عجلوا الفطر», и марха дастар царна тӀехь, марха дастарна тӀехь сихо еш уьш мел бу. Марха дастарна тӀехь вай сихо еш мел ду, дика нах дӀадевр дац вай бо Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ДиъазлагӀа хӀума, дича дика долуш долу хӀума иза: «ويسن أن يفطر الصائم قبل أن يصلي المغرب». Молла ма кхайкхинехь марха а дестина, цул тӀаьхьа ламаз дар суннат ду. Молла ма кхайкхинехь ламаз ца деш, ламаз дина паргӀат юур ю ас аьлла. Молла ма кхайкхинехь марха даста а дестина, цул тӀаьхьа ламаз дар суннат ду. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча вара, يفطر على الرطبات, свежий хурманаш яц, цу тӀехь марха дастар цо и свежий хурма шен елахь. قبل أن يصلي, ша ламаз дале хьалха. فإن لم تكن, и свежий хурманаш яцахьа, فعلى تمرات, лаьттина йолчу тамарш тӀехь дастар цо иза бо. فإن لم تكن, иза а яцахь, важа а яцахьа, حسوات من ماء, хинах къурдаш дора цо, массех къурд бора цо хинах бо. То есть свежий хурманаш елахь, уьш а яцахь, важа хурманаш, уьш а яцахь, хи тӀехь дастар ду суннат марха. Иза диъолгӀаниг дара. ПхоьазлагӀниг: «الصائم لا ترد دعوته». Вайна хӀоранна шен доӀан жоп дала лаьий. И доӀан жоп луш йолу меттигаш леха а лоьхуш, оцу доӀан жоп луш йолу меттигашкахьа и доӀа дар, иза Дала доӀан жоп даларх бахьанашах бахьана ду. Пайхамар боху, صلى الله عليه وسلم: «ثلاث دعوات لا ترد». Кхо доӀа ду, шена жоп ца луш ца дуьтуш, духа ца тухуш, кхо доӀа ду боху. Хьалхарниг: «دعوة الوالد لولده», дас шен беран деш долу доӀа. Дас шен беран деш долу доӀа: «Я АллахӀ, ийманехь, исламехь, хьо реза волуш, хьайн дика лай ве ахь хӀокху сан кӀантах, хӀокху сан доьзалхочух», бохуш, ахь деш долуш долу хьайн беран доӀа Дала жоп ца луш дуьтуш дац боху. «Ва даъвату саими», хӀара ю вайн лууш йолу меттиг, марха кхобуш волчо деш долу доӀа боху пайхамар хӀокху хьадисехь. «Ва даъватул мусафири», новкъа ваьлла воьдуш волу путнико деш долу доӀана жоп луш ду. И кхо доӀа жоп ца луш дуьтуш дац боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, духа тухуш дац боху. ХӀокхахьа дас шен беран доӀа дар аьлча, цигахьа цхьа меттиг хьахо луур ду вайн Къуръан чохьа. Суратул Кахф чохьа цхьа меттиг ю. Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьа новкъа воьду заман чохь цунна Хизир пайхамар дуьхьал кхетта, оцу Хизир пайхамарха цуьнгахь дош долу Ӏилма Ӏамо дан цунна тӀаьхьахӀоьттина лелаш волу Муса пайхамарна го оцу Хизир пайхамарса цхьа охьабуш болу пен дӀахӀоттош, оцу юьртахь бош болчу наха шайна хьошалла дина доцуш, яъни. ТӀаккха Муса пайхамарс олу цуьнга: «Оцу наха вайна хьошалла ца дира, оцу нехан гӀуллакх хӀунда дина ахь?» олий. ТӀаккха оцу Хизир пайхамарса Муса пайхамарна билгалдоккху ша хӀунда дина, олу: «Цу юьртахь Ӏаш цхьа дика стаг вара бу Муса пайхамарс, Ӏалайхиссалам. И ша йолу юрт бӀаьрмециган нехан юрт яра бу, тешаме бацара и юьртахь Ӏаш болу нах. Делахь и цхьа стаг дика вара цу юьртахь. Дела реза волуш дика стаг вара иза. Цу стеган шиъ доьзалхо вара. Ша лета заман чохь цо доӀа динера бу: „Я АллахӀ, хӀокху пена кӀел ша дӀадоьллина дош долу оцу шина кӀантан даьхни лардехьа, и шиъ воккха хиллалц, воккха хилла цаьршинна пайда а эца цунах“, – аьлла. Цо доӀа динера бу. И веллачул тӀаьхьа оцу доӀан Дала жоп луш, Хизир пайхамариг охьабуш болу пен дӀанисбойтуш бу. Делахь и доӀа деш волуш волу стаг вац, цунна хаа деза, ша Ӏеса хилча шен доӀан беран жоп луш даций. Хьо Ӏеса а волуш, ахь хьайн беран диканиг доьхуш хилча жоп луш дац хьуна. Хьо дика а волуш, хьо Дела реза веш а волуш, ахь доӀа дой, тӀаккха Дала хьуна хьурматан Дала жоп луш ду хьан доӀан. Даъватул валиди ли валадихи, дас шен беран дина дош долу доӀа. Иза пхоьалгӀаниг дара. ЙолхалгӀа хӀума марха долуш волчу стага дича гӀолехь, дика дерг иза: «Юсанну ан якъула ссаиму Ӏинда фитрихи», марха долуш волчо марха досту заман чохь алара дика ду, Ибн Ӏумарс шен хьадисехь хьахийна дош долу пайхамар олура аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо боху: «Кана Расулуллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллама», Дела элча вара, «иза афтара къала», ша марха ма-дастти, яъни, алара цо боху, хӀара доӀа дехий дацара, хала дацара: «Захаба замау, вабталлатил Ӏурукъ, ва сабатал аджру, иншааллахӀ». И доӀа деш хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И доӀа дар оцу марха кхобуш волчун дика ду шуна. ВорхӀалгӀаниг пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь: «Ман асбаха минкумул йовма саиман». Шен сахьабаш хойшина Ӏаш болуш, хӀокху хьадисо вайн гойтуш дерг хӀун ду? Марха кхобуш волчу стага оцу марханций цхьана кхин массех Ӏамал гулйой, АллахӀан чӀогӀа дезаш ду иза. ХӀинца и гулъяла езаш йолу цуьнца Ӏамалш хӀун ю? Тахана шуьгахь марха долуш мила ву аьлла, пайхамар сахьабашка хаьттича, Абу Бакарс хьала а гӀаьттина, шен ду марха элира боху. Фарз марха дац, суннат марха ду иза. Юха хаьттира пайхамар: «Тахана велла стаг дӀавуллуш, цунна дакъа дӀахьуш оцу кайнашка жаназа мила вахара тахана?» аьлла. Юха Абу Бакарс элира боху: «Ана, я РасулаллахӀ, со вахара», – аьлла. Юха пайхамар хаьттира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Тахана миска стаг вуза хьан вина аша?» аьлла. Юха Абу Бакарс хьала а гӀаьттина: «Ана, я РасулаллахӀ», ас вузийна, элира Абу Бакарс. Юха хаьттира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ман Ӏада минкумул марид», тахана шух могуш воцу стагана тӀехӀотта мила вахара аьлла хаьттира боху пайхамар. Юха Абу Бакарс хьалагӀаьттина: «Ана, я РасулаллахӀ», элира боху. ТӀаккха пайхамар боху: «Мажтамаъна фимриин илла дахалал джанна». И хӀума шегахь гулделла вош волу стаг ялсамане гӀур вош бен ма вац. Ялсамане гӀур ма ву аьлла, пайхамар кхаъ баьккхира цунна. И хӀума шегахь гулделла вош волу стаг. ХӀун ду и цуьнгахь гулделларг? Угар хьалхара марха долуш ву иза. ШолгӀа велла вош волу стаг дӀавуллуш кешнашка вахана иза. КхозлагӀа миска стаг вузийна цо. ДиозлагӀа могуш воцуш волу стагана тӀехӀотта а вахана иза. И диъ хӀума шегахь гулделла вош волу стаг ялсамане гӀур ма ву аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Марха дара сан аьлла, со тахана доккха хӀума деш ву аьлла Ӏан веш вац марха кхобуш верг. Марха кхобуш верг оцу марханций цхьана кхин дика хӀума дарехь сов вала веш ву. ХӀокху хьадисо вай оцу хӀуманна тӀехь сутур деш ду. Марха дара аьлла ца Ӏаш, сагӀа дала деза, Къуръан деша деза, Дела хьехо веза, доӀанаш да деза. Марха дош волу стага: «Сан марха ду тахана, сан корта лозу» бохуш, Ӏуьйранна дӀавижина марха дош заман чохь хьалагӀоттуш, иштта дац марха кхабар. Оцу марха кхабарна Ӏалашо хьоьга цхьа жиммал къахьегийтар, хьуна хало хаийтар, до меца Ӏаш бош болчу нехан хьал хьуна довзийта, хьо Делах кхерарехь сов валийта, хьоьга наб яйта тӀедожийна дац, фарз дина Дала марха. Хьо Делах кхерарехь сов валийта, хьо вижина Ӏийча вер вац Делах кхерарехь сов. Цундела чӀогӀа важно ду, чӀогӀа коьрта маьӀна дош ду. Марха кхабар, оцу марха кхабарций цхьана дуккха дика Ӏамал ярехь сов вала хьажарехь. ЧӀогӀа коьрта маьӀна дош ду иза. Дала цу тӀехь аьтту бойла вай массерий, Дала вай марханаш къобалдойла, вай таравихьаш къобалдойла, вай ша реза вай мел йина йолу Ӏамал къобалйойла, Дала ша реза мел воцучунах лардойла вай дерриг. Валхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин.